Order bai kho phiya bo jai bi. Nai, nai, nai. Jai sabi bo de. Nai, sing dong. Hey, kul, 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 kul. Smoke, smoke. Hai. Jabo. Ani sang ibat balik mana jatuh na? Hai. Hai. Ibat ke bijama. Azam phan bagi budo liap tu na kikin ya. Mamai bibit tuan. Ganjar nyawa. Abdul bhai, hai. Ego nai. তুমি গাছের উপরে থেকে পোজ দাও। এই পোজ। এতে ইয়ার মানুষ। Yar, ente yar manu nang nang kan.